Габова деревняын олісӧ уна отир, а ӧні кольччис дзир ӧтік морт. Гуринасянь татчӧдз 5 километра, и нельки сэтчинісь колхоз понда эта абу матын. Муэз босьтіс Виктор Нечаев, лӧсьӧтіс пруд, ытшкис турун, а сэсся локтіс решеннё лэбтыны ферма да видзны пода. Кинӧс видзны, мися, может, попроще вӧлі, а некытӧн, оказывается, просто абу, и баляэзнас сложно. И нія шогалӧны тоже, и это, падёж вӧлі, и всякоесь. Но мыля всё-таки именно баляэз бӧрйитӧ? Так вот, мыйкӧ тай посоветовали, как бы, баляэз, то, что сія уже абу, некин оз вӧдит, колхозас вӧдитвисӧ же уна год назад, ме помню. И дугдісӧ вӧдитны, и мыйкӧ меам юрам пырис. Баляэз фермаын кык порода: кӧдна сьӧджыкӧсь — курдюцкӧй, чочкомжыкӧсь — романовскӧйӧсь. Медодз босьтіс баляэсӧ етша, но год бӧрті поголовье лоис кыкисьӧн ыджытжык. Ми босьтімӧ 25, сэсся ещё вот таких пять. Вот. Быдӧссӧ 30 голов босьтімӧ. Неважын вӧлі год, во, кыдз баляэз вӧдита, так, не ӧддьӧн уна ж, 70 голов. Кытчӧдз шӧр мог — содтыны подалісь лыд, но а сэсся пондас ковны кошшыны реализация понда туйез. Невна начкыліс ни, и аркмис сэтшӧм проблема: кытчӧ воштыны кучик. Вурунсӧ сдаём пимокатнӧйӧ. То есть пимокатнӧй цехас охотно тіянлісь вурунсӧ босьтӧны? Босьтісӧ мӧйму. Ну, надеюсь, таво босьтасӧ. А выгодно сдавать вурунсӧ пимокатнӧй цехас? Да нет, за копейки тоже. Унажык затрат, что ковӧ шырны да платить. Ну, вот. Но всё равно да он понды чапкыны. Яйсӧ кытчӧдз босьтлісӧ дзир Кудымкарись предпринимателлез, кӧдналӧн эм сёян бизнес. Заказ сьӧрті бараноккесӧ начкылӧ. Спросыс эм, сэтчӧ да. И вообще. Но ценаыс, конечно, ӧддьӧн учӧт. Вот барансӧ начкыван, например, 8 месяц, сія 2000 воӧ да, две с копейками, ну, затрат ыджыт. Ну, мый, быдӧс не ӧддьӧн сія прибыльнӧй. Но всё равно мыйӧнкӧ ковӧ занимайтчыны. Яй баляэзлӧн чӧскыт, эд нія чушиктӧны сӧстӧм руӧн, сёйӧны бур турун, хозяинӧн быдтӧм зӧр, а юӧны мичӧтӧм источникись ва. Неылын фермасянь эм ключ, и татісь сӧстӧм ванас юкталӧны баляэз. Медбы кутчисьны зорӧтны этшӧм бизнес, колӧ уна вын да не етша сьӧм. Быдӧс, мый татӧн эм, Виктор Александрович керис ачыс. Отсӧт вӧлі дзир район ладорсянь. Сетісӧ грант, кӧда вылӧ босьтіс трактор да пресс. Ферма лэбтіс ачыс. Асвам юрись строиті. Миян папа строитель же, всю жизнь стройкаэзын уджаліс. И школасӧ строитвис. Вот. Ме сійӧ, кӧр войнас нем керны, сэтчӧ да рисуйта, рисуйті. А потом уже ачым фундамент кисьті, столбиккесӧ сувтӧтімӧ брусчатӧйӧ. И кыдз бы попроще, чтобы выгодней, ӧддьӧн вӧрыс дона, и заборнӧй доскаись решил. Шӧрас двойнӧй заборнӧй доска и шӧрас утеплитель. Мӧйму пода тӧвйис бура, надейтчӧ, мый и таво некин оз кынмы. Но а одзлань эмӧсь и мӧдік планнэз. Думайта расширяться же, ковӧ бы и птица, раз прудыс эм. Ну, гусь бы желательно, но быдӧс финансыэз только касаться. Но а кытчӧдз фермер лӧсьӧтчӧ Виль год панталӧм кежӧ. Сія надейтчӧ, мый годлӧн символ сетас ыджытжык приплод, но а праздник коста мӧдӧ вердны баляэсӧ чӧскытжыка. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».